नहीं भैया, हमें मोटका ना चाही, मोट मोट चाउर खाए ना, हमार बुढ़िया मोटाई जात है। अब की पतरका खियो, जने पतराई जाए। इहो पतरका है। अबले तो देखा, पहले देखा, पहले धान देखा, पातर पातर बाग नहीं देखा। हाँ, धान देखे, पातर पातर। जब धान पातर बा, चाउरो पातर होए। अबले तो कहत रहा मोटका है। अरे, हमरे बाबू बेरन डाए, हम थोड़ी डाए ही। बाबू कहरन पतरका है, जाने कौन आई? हाँ। ये आए 65 45। हे बाबू, बेरनिया न कब जाबा? क्यों रे बाबू, बेरनिया न कब जाबा? अरे मोहनम रच कमर डारे हो तो ससकाल या बोल नहीं पावत ह। अब बताओ, का बात है? अरे, बेहनिया न कब जाबा? रिज के आम खाए नहीं लगे, इनका से एक आफत होई के बेरन ओरन ना आए। अरे इतना कुसली खाए फेंका, एक बाल्टी आम लेके बैठा, ई रच कहा ही? और का भैया, अबे एक बात करत बाटू, हम एक एक डरम आम खाए ले जाइत है। अरे बादो में आम खाए सकत है, जा बेरन लेके आओ, खेते में पानी लाग गई बाटे। केस बाद में आम खाए लेइयाँ? अबे आम के सीजन चलत बाटे, आम खाए लेते, बाद में चुक जाए, तब कैसे खाबा आम? अरे बाबू, तोहर पेट छूट जात है, लेकिन आम खाए से बात नहीं मानत ह। ए, केथक मारी डॉक्टर है ना, जाए दवाई ले लेबे, तब आम खाब हम। आम खाए से ना मारा। हे बाबू, जा बेरनिया ले आओ, खेते में पानी लाग बाटे, मनई यही खड़ा है ने। देखा बेटिया, हमसे फालतू बात ना करा, बेरन ओरन ना आए। जब आम के सीजन खतम हो जाए, तब बेरन लेके आओ, तब लागे। अरे, जब सबके धान सटकवाए, तब तू बेरन लगौबा? हाँ भाई। ए बाबू, पगलाई गया का? हमें सबके देखी देखा थोड़ी करे के है, जौन हम करब अपने मन से करब। हाँ, तो एक थरिये भात लेके बैठत ह। हम कहाँ, हम कहाँ भात खाइत हैं? हम तो केवल चाउर खाइत ही। उसी बातें करब बेकार बाटे। ए, के बोलाया सा? अच्छा हटा, पानी पी लेइ। नलका ना चलावे के है। केस नलका ना चला गए? नलको छोड़ के बैठा होता। अब का करी, छोड़ के बैठी यहाँ, जब हमरे पियास लागे थे, नलका चलाइ के पानी पी लेइ थे, आम धोए के खाइ लेइ थे। ए भगवान, तोसे बातें करब बेकार बा। जा, जा। क्यों रे? अरे, तोर बाबू गन बेरनिया ना? केस बेरनिया ना गएन बाबू? कब्बे से भौंकत हई, बाबू जा बेरन ले आओ, खेते में पानी लाग गो बाटे, एक बाल्टा आम बैठ के चापत हन है। उनके आम चापे परी बाटे, धान लगावे के ना उनके सुझात बाटे कि बेरन आ जाए, समय से धान लग जाए, खेते में पानी होई गयो बाटे। हाँ, तो हम बाबू क बार बार कहत हई, "बाबू जा बेरन ले आओ," कहत हन, जब तक आम के सीजन बाटे, धान बेरन कुछ न लागे। मतलब उनका धान से ज्यादा आम चापब जरूरी बाटे। उ तो हइये बाटे। चला ठीक बाटे, तू घास बीन के लइसे बहाई आवा, और हम जौन आज जात हई उनका देखी थे। कहाँ बहाई? अरे जहाँ जगह पाओ वहीं बहाई दू, और कहाँ बहाउबू? कहाँ बहाई, कहाँ बहाई, हमेशा पूछत रहत। करे, ये जगह हवा, ये जगह हवा रे? अरे तू तो कहत हो जहाँ जगह पाओ वहाँ बहाई दो। तो हम जगह हई? उ तो हइये बाटे। तोर दिमाग खराब बाटे। लइ जाके ना हाँ कौने घूरे बहावा। हाँ, तो तोका पहिलन कहत रहा, माई पानी जिन कर खेते में। पहिले जा बाबू कहत बेरन ले आओ, लला लला कही गऊ, पानियो कही दो और मनइयो बोलाए ले आओ। जा तो, हम देखी ना तोहरे बाप के। हाँ, जा। तू एका बहाई दू घूरे पे। ठीक बा। बूढ़ा हमेशा एक एक काम उठाए रहत है, कतौ बेरन मंगाई ले, कतौ हाउ कही दे, कतौ हाउ। कहो, हे बुढ़ऊ, हे। एक बाल्टी आम खाए से तहार पेट भर गया कि नाय भरा? अगर ना भरा होई ने, तो बतावा, जाई पड़ोसी खिए से मांग लाई। अरे बूढ़ा, तू का बात करत बाटू? तू हमरे बारे में कितना सोचत हुआ। जा ले आवा और खाय ली। सुबेरे से बैठे बाटी 7 बजे से, 10 बज गए, लेकिन अबे तक हमार मन नाय भरा बाटे। और आम मिल जाए ना, और खाय लेब हम। तहार मन भरबो न करे जब तक ना तोरे होम जाम ना लग जाए। अरे हे का हवे, हग दिए का? नाही, अमवा चुआ है। अरे हमका त नाय लागत। देखा, अगर अब की दाय हगे ना त हम धोब वोब ना, तोहई से धोआऊ, बताई देता है। अरे भाई, एका सूंघ ही ले, ये अमवा चुआ है, अमवा के रसा है। ई बतावा, बेरनिया आए कि नहीं आए? आम खाए ले तब आए। बेरन डावे कहत रहे ना ज्ञानू ना, तब कहा कि के दुनिया भर एक झमेला पाले, बेरन ना डा, कहा खरीद के लइया भाई, अब लइया परत है तब भारी परत है। अरे भाई, हम कहत बाटी ना, आम खाए लेत बाटी, ओकरे बाद जात बाटी, बेरन लेके आऊ। अरे राम के को पनिया झुराई जाए, पानी कह दे खेतवा में, पिछोरऊ वाला खेतवा बनाई दे है। हाँ, तो फिर का करी हम? अरे तो जा बेरन लइया, और का करबा? बेरन लेके आई? हाँ। सोचे रहे बैठ के आराम से 12 बजे ले बढ़िया से आम खाब, लेकिन तुसे तो हम चापे परी बैठू, चापे परी बैठू। जा बेरन लेके आ, बेरन लेके आ। अरे रात दिन तो आमा ही खाता है, कम से कम एक आध घंटा काम तो कर लेता। हाँ, चला ठीक, चला। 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 ए भैया, हे, हे, रुको, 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 रुको। का बा? भैया, तोहार कहाँ घरा है? यही गाँव के तो नाहीं लागत हा तू। का करे घरा पूछत हा? अपने बुआ के हमसे बियाह करबा का? केस राव, फालतू बोलत हा तू। हाँ, त ना बताब, ठीक बा? अरे भैया, ए, रुका यार। का बा? बताओ यार, केकरे घरे आई है तू? अपने मौसी के यहाँ आई है, लिखबा का? अच्छा, मौसियाने आई है तू? हाँ, अब जा यार, हमका। ए भैया, ए, सुनो यार। अरे यार, बार बार भुकवावत हा, हमरे भूख लाग बा। घर जाते खाना खाई। यार भैया, 1 मिनट काम बा। बतावा। ये यार, हमार बेरनिया लखे रहता, हम घर जात रहे यार, सुरती खाए के अम्मल लगी रही, खाए के तुरंत आवत रही हम। अरे तो का तोहार बेरनिया उड़ के आसमान में चली जाए का, केह उचार ले का? अरे भाई, हमरे गाँव के लड़के बहुत हरामी हैं, उखाड़ उखाड़ ले जाए के अपने में लगाई दे ही। यही गाँव के तुहूँ आ, तब तो तुहूँ चोर होबा। अरे भाई, थोड़ा कम है हम। चला ठीक बा, जा। हाँ रे भैया, लखे रहा, तुरंत गए, तुरंत आए। अब हमार बात ध्यान सुन ला। हाँ भैया। अगर 5 मिनट के अंदर में ना उबा ना, हाँ। तो एका हम खुदे चोराई लेब। 5 मिनट ना, 2 मिनट, बस 2 मिनट। ठीक बा, जा निकरे। हाँ। सारे जवन जवन गाँव में बेरने चोरी हो जात है, ऐसन तो हमरे गाँव में नाहीं होत है। नदी गाड़ू हो, हे? का हुआ है? के धोतिया उठाई लेहे बाटा? अरे, कीरे गोजर रहे में अंदर हिल जाए तब। हाँ, हाँ, एक मारी तोहका आगे आगे करे है, जहिया डसई ना, पहिले तुहिन के डसई। एक मारी कहत रहे ना कि बेरन डाई द्या, तब तो जमाना है ना, टंगरा फैलाए के सोया है, अब गली गली छुछुआत है, निक लागत है। हाँ, हमें निक लागत है, तू आपन बतावा। एक बात बतावा, कुल चीज तो अपने नैहर से मंगाई ले तू, चौरऊ मंगाई ले, कौन जरूरत बाटे धान लगावे के? हाँ, तो का करे, चौरऊ मंगाई ले, तोहई के वहीं ने भेज दे, चला वहीं खटा, चुप मार के खा। हाँ, भेज दा, अगर हमें ससुराल नेवासा दे देन ना, वहीं खटब, वहीं रहब, वहीं खाबे आराम से। अरे, हमरे नैहरे वाले ना तोहका एक मरी माछी न देई, वो तो हमार मुँह जोगवत है, हमार माई जवन कुल सर सामान भेज देत है। अरे, उन्हन भिखमंगा सारन से के मांगत बाटे, उन्ने सारे हमरे से कुल ढोई ढोई ले जात हैं। हाँ, का पिटाई देत हमार तोहरे हियां का फरब हो? अब हैं जितना धान लगा देब ना, आधा से ज्यादा चाउर रही, तोहरे महतारी डाला डाला लदा के ले चली जात हैं। अरे, खूब दई देत है डाला डाला लदाई के की, वो तो हमरे महतारी इतना कुल सर सामान भेज देत है ना, त खाए के टंगरा फैला के सोई लेत है ना, इतना भीख मंगबा, भीख गली गली। अरे, वो तो हम जनता ही बाटी, खिचड़ी लेके ही इतना, और जब जाए लगी तो दू बोरिया लाद लाद ले जही हमरे हियां से। हाँ, तब तू ज्यादा ही देखत है, जैसे गली गली बेरन हेरत है ना, वैसे जवन आए गली गली भीख मांगबा, तब खाए के पाउबा। देखा, अगर हमसे ज्यादा बोलबू ना, तो चलब कोर्ट में ले लेब तलाक तोसी। हाँ, बुढ़ाई दाएँ तू और का करबा? बुढ़ाई दाएँ आराम से बैठ के आम खात रहे, आम नाहीं खात हिन। कहिन कि चला बेरन हेरा, बेरन लकलकाई गाँव गाँव हम। हाँ, दुई गाँव तो हेरा, तिसरका गाँव है। जब डावे कहे तब तो ना डाया, मन करत ना ही चरियो में तोका गिराई गिराई मारी। ए, तू मारबू त हम नाहीं मार सकी, चूड़ी पहिने ही। हाँ, हाँ, तू हमसे जीतू पउबा। आवा। जौने रास्ता के लिए चलत है, कुल मार हगई हगई बा। और सुन ला बुढ़ऊ, अगर अब की बेरन ना मिले ना, तो तोहरे सीने पे चढ़ चढ़ मार, बताई देता ही। तोहका हम कब्बे देखत बाटी, कच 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 करे बाटू। अब्बे चलब ना कोर्ट में ले ले तलाक। तालाब का करबा, मछली पलबा? अरे पगलेट, मछरी जिए वाला तालाब ना है, तो छुट्टी छुट्टा, तू अपने घर रहबू, हम अपने घर रहबै, हमार तहार कौनो नाता न रहे। ऐसे कैसे छोड़ देब? जब तक तोहका मारी न डाउब, तब तक छोड़ब ना। चला। मारी डरही, लंका के डाइन तिहाबै करू। ई तो यार गजब, कहेस 2 मिनट में आवत ही और 5 मिनट होइ गया, अबे तक आए ना आए। अब हमका लागत कुछ करे के परे। कौन हमार खेत आए, चलते छोड़ चला जाइत है अपन, उनका सड़क अपन लुटे ही। ए बचवा हे। का दादा, का बा? आए है तोहरे लगे कुछ काम से। बतावा। ई बतावा, बेहनी तहार है? अरे, तू पूछता हमार है, यो खेतवा हमार है, उहो खेतवा हमार है, कुल हमरा ही है, बोला। अब भैया, बेहनिया बेचबा? ई जानते हैं, हाँ। बेचत है ये यही। कब्बे से चिल्लाते ग्राहक केहू होते नाहीं रहा, कब्बे से कहते, "बेरन बिकाऊं बा, बेरन बिकाऊं बा, भैया आवा जा, आवा जा", सब केहू होते नाहीं रहन। जानते हैं, हमार जौन खेत है ना, हाँ। पूरा लगा ले है। इतना जौन खाली देखते हैं ना, हाँ, हाँ। इतने में हमार जौन है पूरा लग गया। अब जौन बाकी बा ना, एका हम बेचत है। जब इतने में तहार लग गया, कौन जरूरत रहे पूरा डावे क्या? अरे, हर साल ना ज्यादा डाई था, बेची था, माल कमाई था। अच्छा बतावा, कौन धान है? ई का करबा, तो कौन चाहिए बतावा? हममैं? हाँ। अरे भैया, पहले बतावा, बताओ तही। और तोका कौन चाहिए, तब हिसाब से हम बताई। हमका चाहिए पतरका। ई तो मोटका है। मोटका है? हाँ। तो ना चाहे भैया, जय राम। अरे बतिया सुनबा? हाँ। तोका पतरका चाहिए ने? हाँ। ई मोटका है, जौन ऊ वाला खेतवा बा ना, ऊ पतरका है। और इहो बढ़िया चाउर हो, ठीक बा? नाहीं भैया, हमें मोटका ना चाहिए, मोट मोट चाउर खाए ना, हमार बुढ़िया मोटाई जात है। अब की का पतरका खियो, जने पतराई जाए। इहो पतरका है। अबले तो देखा, कहा देखा, देखा। पहले धान देखा, पातर पातर बा कि नाहीं देखा। हाँ, धान देखे पातर पातर जब धान पातर बा, चाउरो पातर होए। अबले तो कहत रहा मोटका है। अरे, हमरे बाबू बेरन डाए, हम थोड़ी डाए ही। बाबू कहरन पतरका है, जाने कौन आई? हाँ। ई आई 65 45। 65 45? हाँ। भैया, 64 44 हुए रहे, अब 65 45 नया ब्रांड आई के का? ये नया ब्रांड मार्केट में नाहीं आई बा। हाँ। एका हम अपने घरे पैदा किहे है, जो हमारे खेत में धान रहा ना, वही धान बढ़िया से कुल चाल होए के ओकर ना, हम कंपनी में गए, फैक्ट्री में रिसर्च किहे रहे, रिसर्च। तोहरे कंपनी में का? हाँ, हम एका खुदे पैदा करी थे, 65 45। अगर अगली बार तोका बेरन डावे कोई ना, हमरे यहाँ से आए लग जाए, 65 45, वो 200 रुपये किलो। हम बेरन और ना डाई, फालतू काम ना कर, बेरन केवल खरीदी थे। रेट पूछा, रेट, रेट। अब भैया, कितना दाम है? तू कितना चाहता है, क्या बतावा? अरे, कितना लगा? 2 बीघा। 2 बीघा, हाँ। और 2 बीघा 6000 रुपये लागे। 6000? हाँ। मजे ज्यादा तो नाहीं भैया। 4000 कहाँ? 3000। 3 में ना हो पाए, ओ जौन कहते हैं, उ सही है, ठीक बा? ये तो कहते हैं 2500। 2500 ना, 4000 कहते हैं, 4000। बतावा बूढ़ा। अरे, 4000 सही बाटइ। उ सही बाटइ? अरे, 6000 कहत ना, 4000 सही बाटइ। ठीक भैया, ठीक है। हमरे यहाँ 52 ग्राहक आवत हैं, ठीक बा? जा ताल भिल्ली करबा ना, एका हम उचार के जानते हैं, बलवाई खिया देब गोरू के, लेकिन हम इतना सस्ता ना देब। नाहीं भैया, नाहीं। हाँ। केहू दूसरे जिन दिया, हमें जरूरत बाटे। लाओ तो पैसा द। अब बात सुन ला हमार। हाँ। एका आज ही उचार खाली कर दिया, ठीक बा, खेत? अगर आज उचार खाली न करबा ना, हम एका ट्रैक्टर बोला जुताई देब। कुल पैसवा गिनाए लागे, इतना थूक नाय लगाए जाता है। गिना देबू, एक आध नोट हिम चपकर है, ज्यादा चली जाए तब। थूक ना लगावा यार, गन्धा लगे नोट, जानते हैं? एक काम करा, हियाँ हम गिन ले। ला, पूरा पार है भैया, का गिने ता, पूरा भरोसा नाहीं हमरे ऊपर? अरे ठीक है, ठीक है, हाँ। ठीक है। चल जाई देब। जा भाई, जा, हम जा। काऊ कहे? का तू कहा, हम कुल सुने हैं, एका तुरंत हम उचार लेत बाटी। हाँ, आज शाम तक अगर खाली न करबा ना, हम बोलाउब पलटावा ट्रैक्टर, एका जुता कै से पलटवा देब। अब तू शाम तक बात करत बाटा, हाँ। दुपहरे तक एक बेरन न देखाए में। ठीक है, ठीक है, चली ठीक, तब। ठीक, जा, जा, जा। चलते हैं, हाँ। ए, हाँ। बिटिक लगे फोन कर दे, जल्दी से आवे, उखड़वाई ले बेरनिया। ई बतावा, दाम कैसे बाटे, सस्ता बा कि नाय? अरे, दाम सही बाटे, देखत हा कितना ढेर के बेरन बाटे। रुको, रुको, रुको। हेलो, हाँ बेटो, बरनी छोड़ के, कसईपुर छोड़ के, भुआ पटखौली छोड़ के, जौन गाँव नाय बाटे, इनौली, उही में आई जे, बेरन पाए गै बाटी। आवा जल्दी से उचार ले, सस्ते में मिली है। हाँ, हाँ, जल्दी आओ, जल्दी। आवत बाटे। चल, चल, उखाड़ा। क्यों रे? का हे, हे, रुका, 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 रुका। का बा? बेरनिया के समाज छोड़ चलावत है। तोहार नौकर हई, हाँ, तोहार नौकर हई? अरे यार, बताए देक चाही तोहका ना यार। तोका कह रहे, अगर 5 मिनट के अंदर ना अउबा ना, हम छोड़ चला जाब। तू कहे 2 मिनट में आउब, लेकिन लेट करि के कहाँ आया तू? अरे यार, पेट गड़बड़ा गयो रहा, चला गए रहे हगई हम। हगा चाहे मूता, काम का पैसा द्या, जौन तोहार नौकर दुआरा रखाउब। चला ठीक, खेतों में केहू आइ तो नाहीं न? खेत में केहू आ ना, जा आपन जल्दी देखा, ठीक बा? ठीक, जाते ही हम। हाँ, सारे देश भर के चोर आ जाइए, कहीं हमारे बेरन लखे रहा है। देखू बूढ़ा, बेहन मिली कि नाहीं? तू कहत रहू ना मिले, बेहन ना मिले। जब बिना हेरे तोहरी क नाईं रसतीन मिल गए, सरवा बेहन कितनी बड़ी चीज जौन ना मिले। तू कौने राक्षस से कम बाटा? तो सित कम नाई बाटी हम। जस बाटा वस भगवान ही जानत हन है। तू बड़की देविया हू। तोहार माई बाबू खुद ही पैदा करके पछतात होइहें, कौने राक्षस के पैदा कर देहे, ना कामे के ना काजे के। हाँ, बात तो सही कहा, तो हमार माई बाप पछतात हैं जौन तोसी बिया आई हो यहाँ बैठे के बेरन उखाड़ई। केस बैठे आई, कब्बे से तोका साए हेरत है, लेकिन तू साए मिलत नाहीं, आ या से बारी में बेरन उचारइ। अरे जौन तोहार बाप है, हेरत, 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 हेरत कैसो मिले है, उही बदे हमका बेचलत हन, चार ठे बात सुनावत हन है। जानबू ना, उनका बस पियर पियर पक्का खाए कह दे बस बुढ़ऊ। अरे पक्का नाहीं, कच्चा। तोहार कानो बहिर रहा, जब फोन हो गई बतावत रहे, ए तीन गाँव छोड़ के चौथे गाँव आवे के है। अरे तो हम कहते ही उखड़बा। हाँ, उखड़। उ कहि के गवा बा ना, दोपहर ले जाइए, उखाड़ा ले जा ना, जोतवाई दे। अरे भाई, उखाड़त ही। उखाड़त ही। बाबू रे, जल्दी जल्दी हाथ चलावा। ए, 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 तू से के हाथ गया, हाँ? हम तोसी पूछे तई, तई कौन है सारे? ई हमार बेरन है। बेरन सारे हमार, एका खरीद लीन बाटी। कवन बेचेस? एक मनई रखावत रहा, लम्मक रहा। मारा मोहना ओहना तोर फाट जाए, ठीक बा? हमार है बेरन, उठा पहिले। मोहना फरबा सारे तू हमार? ए बुढ़ा, ए, ज्यादा छठिया जिन, हम ती बताई देता ही है। ए, का भैया। मार क हम गिराई दे। सारे, नहीं तो बेरन हमार अहइ, हमसे दादागिरी करे। मारा बिटवा के ने कपड़ा उपड़ा फाट जाए, लाल लाल खून बहे। इधर ला। एक तो चोरी ऊपर सीने जोरी। केका चोर कहे रे? तोका कहे है। चोर। अरे हे, कौन चोर रे, कौन चोर? हमार बाबू बेरनिया खदीरे हैं, समझे? के बेचेस? हमार माई बाप बाटे बई नाय, केन बतावत हुआ? हम चला गए रहे घरे खाना खाए। ए, हे भैया, हमार बात सुने। हाँ। एक जने हियाँ रहे ना, खूब बड़ा के मोट के, हाँ। उन्हीं जवन है 4000 रुपये में भैया हम इतना पूरा बेरन खरीदे है, आ हमका उखाड़े दे, लाई जाब भैया लगाउब। अच्छा, ऊ गोर के लंबक रहा का? हाँ। ओसी हम आपन बेरन लखवा के ग रहे। अरे तोहार गलती है ना, तू जवन है अपने खेत में दूसर मनई बइठउबा। देखा, हम से पैसा देहे ही, जब तक पैसा ना हमार से वसूल होइ तब तक हम से जाब ना। ए, ए, कहाँ, कहाँ? ए, पैसा दीन बाटी, पैसा, फ्री में ना ले जाते हैं। तू का चाहत हा? सीधे जवैया है कि नहीं तू? हम इहे चाहते हैं, एक पूरा बेरन उखाड़े, तब जा अपने घरे। न जाबा? ना जा। रुक। बूढ़ा भागे सर माने।